कि किस मुंह से गुड मॉर्निंग कहूं दोस्तों, कि किस मुंह से गुड मॉर्निंग कहूं दोस्तों। मैं भी घर का थी 10-10, 15-15 गारा हुनी ने फिर उठा। उठी जा रे कोड़िया, गांड पे तड़को आई गयो। दुख क्या होता है जनाब, उस इंसान से पूछो, जने दस्ता भी लागी री, ऊपर थी पाद भी आई रो। मुझे किसी ने पूछा कि सेठ में ऐसा क्या देखा कि उनके दीवाने हो गए। मैंने कहा, सांवरे की सूरत देखने के बाद मुझे और कुछ दिखा ही नहीं। माखे गाम में असा असा वैज्ञानिक पड़िया है नी, जो वादरा देखी ने कही दे, आज गोड़ा ना कमर घणी दुखी री यार, आज पानी पड़ेगा यार। दादा, आजकल के छोरिया की धमकियां ही कैसी कैसी वेगी। काले एक छोरी मने धमकी देनी की री कि थारे घर वाला आखा साल में जितरो आटो खाता वेगा नी, उतरो तो मैं एक महीना मुंडा पे सोपड़ी ला। पता है भगवान ने हमारे दोनों उंगलियों के बीच में जगह क्यों दी है? ताकि कोई आए और प्यार से हमारा हाथ पकड़े और कहे, "ले बीड़ी पी, जिंदगी में कई नी राखियो।" जिंदगी में घणा पाप करया है मैं, पर कदी भी टिटोड़ी जैसी शकल की छोरी के फोटो के नीचे नी नाइस लुकिंग, वाव लिखवा को पाप नी करियो। भाई साहब, जिना छोरिया ने देखी ने मारो पाड़ो भी रिंकवा लागी जा, वो भी ऐट, ऐट करवा लागी जा। वी छोरिया भी इंस्टाग्राम बायो में लिख री एटीट्यूड गर्ल। सुधर जा, सुधर जा, ने सुधरा में के जाएगा था। ऐसी कई सारी चीज़ें होती है जो डायरेक्ट दिल पे लगती है। जैसे शाम वेवा थी पहला ज आपके पास में एक मैसेज आएगा कि आज आपने जियो का 100% डाटा प्रयोग कर लिया। बाप की सुगन, कलेजो फाट जा कलेजो। दिल पे लगे, डायरेक्ट दिल पे। कि हर बार अल्फाज ही नहीं होते समझने के लिए, कि हर बार अल्फाज ही नहीं होते समझने के लिए। कदी कदी ने दाजी का हाथ के आर पार को बोटकी भी खानी पड़े, कदी समझ में आवे। माका की बकरी वाला तो। मत छेड़ हिंदू को, लड़ना मुश्किल होगा। और इतिहास ऐसा लिख देंगे कि पढ़ना मुश्किल होगा। धर्म थे न धर्म ग्रंथ था कोई सनातनादि अनंत, जो वो धर्म हिंदू है वही विनम्र हूँ, ये भ्रम न करके चुप रहूँ जो धर्म पर कोई अगर अधर्मी आँख पाप से उठाई तो। अगर कसी तपेली जैसी शकल की छोरी भी थाको प्रपोजल रिजेक्ट कर दे नी, तो समझ जाजो, थाकी शकल भी कणी परात थी कम नी है। पीतल की चम्मच को भले कितना भी घिसो, वो कभी सोने की नहीं बन सकती। अणी वाक्य में छोरियां के मेकअप थी कई लेणो देणो नी है। किलो किलो सोपड़ो।